Akut mi ør gwed mi dhø Cøl. Wu madh yan wun bënn, kì ka ya di wun aban. Dicyäng, ya dwøg be nywag kì pwöny, kì nying Yëso. Ya di pwöny, dhug de Yakøb ya wiy, cäg yan thyew kì dicyäng men. Kipe pwöny kì ri kwøbbi nying, yøli nying Yëso kì ri tyeli gwed, ba pwöny me bär car. Dicyäng wø pödh bøle, kì ri pwöny mi kwøbbi nying møg-a nyi cwøl Yëso, kì cyäng gwøg, møg-a döng ngedhe, ya pwöny kì ri nying møg-a kääl en kwan gen ba 12, ka kì kel gen, nying møg-a nyi cwøl Yëso, kinni ba jangí penyi liny ayïm. Jangí penyi liny ayïm. Ba cwöd møg-a nyi cwøli. Ka kwøbbi kinni nying gøn, cwøl-a jangí penyi liny ayïm. Anan ayïm yie da jag, mø ba jagi liny kì yie, o jagini, jagi liny. Bene, møg-a gwøg Jwøk ba jagi liny, ba kinni Yëso, en a ba jang jagini, jag møg-a kwøli liny. Ayøli jagi, jag møg-a gwøg Jwøk, e ge ba jag, kinni o ge jag gen, akut møg-a ba gwøg gen ba gwøg liny. Anan, cwöd møg-a nyi cwøl Yëso, ba kinni en ba jangí penyi liny ayïm. Jini ki dyër, wëy wöd møg-a rønyø Jwøk, ka gø nëngi en ki teg, møg-a nyöri en, wëy wöd ge ba käd abïj, møg-a meg tyëng-a yie. Ge ba käd abïj, da wëy wöd me gwøg, kud mi wëy wöd gwøg gen ba gwøg käl wöd, gen nyör, yïge da ngø, yïge da pëji mi gen. Wëy wöd møg-a ba mø wör, nud. Wëy wöd møg-a ba mø kur, nud. Wëy wöd møg-a ba mø kuny, nud. Wëy wöd møg-a ba mø liny, nud. Anan, wëy wöd møgani bënn, wëy wöd ge bënn, ba kinni wë Yëso, en a ba jangí wëy wönani ki pëj møg-a wëy wönani. Menani ba cwöd møg-a nyi cwøl wë Yëso. Jangí penyi liny ayïm. Ci møgani kidøøj. Yij rumi, kipe koløg yub yi bøl gøn. Ayï kööb ka gøn, yï bedi ngäny wøw kinni Yëso ba men. Nyi cwøl-a di ngø? Nyi cwøl-a di nying gøn. Cwöd møg-a cwøli ba jak kì møg-a kääl yan kwan gen ba abïryew. Ge nud, kwan ge nud kì yij wäny de, abïryew gen a kääl ya kì kenyani. Kì cwöd men-a cwøli kinni en ba jak. Anan, ákyel en a kwøb ya anan-a, kinni ba jangí penyi liny ayïm. Jangí penyi liny ayïm. Ba cwöd møg-a nyi cwøli. O møgani gø yod yïn kì yij wäny. Men-a cwøl-a Joshua, kedhi yij wäny. Joshua, wäny Joshua, ba ka cäg yïn, yï cäg ka wäny, ka cäg yï cäg wäny mi cigg-a wen, cäg ka cäg wäny men nying cwøl-a Cäg. O bang gøn kedhi wäny mi cwøl-a Kedh. Cwølle ba Cäg, kipe en e gøri cäg møg jammi bënn møg-a cäg Jwøk ki cwäj. O Kedh ba kedh men-a bënn tyëng Israel wøg kì rïp. Däg wäj ba kwar Lebi, ayøl kwar Aron. Ngwen wäj en a cwøll-a Kwan, bïj wäj cwøll-a Jøli Cigg. Wäny mi Jocwa ba bïkyel wäj kì cigg awen. Cwöd møg-a cwøl Yëso kinni en ba jangí penyi liny ayïm, gø yodø yïn kì yij wäny Jocwa. Wäny Jocwa, gwed 5, o yï ceg rang kì kwan 14, gïti pyär wïj da abïj. Møgani ba møg-a köbø kì ri cwöd møg-a cwøl Yëso kinni ba jangí piny liny ayïm. Ya köbø yi cwöd møg-a cwøl Yëso, yiedh møg-a nyi cwøl, cwöd møg-a bän, møg-a cwøl Yëso, kinni ba jaag. Ba jaag. Kì kenyini, ba jangí piny liny ayïm. Møgani yudi kì wäny ngø, kì yij wäny Jocwa, gwed 5, kwan 14, gïti 15. Bënn kenyini yod møgani. Keløg yï dwaddi kinni o liny nyak yi Jwøk. Jwøk yie da wëy wööd mø gøn. Wëy wööd menani Yëso en a ba jangí wëy wööd møgani, møg-a ba møg liny. Møg-a kud, men-a ba kud mi liny. Wa kedh wa cwöd men-a kyel, møg-a cwølli ba jaag. A cwølli kinni ba jaag. Sunta William, pwönyi mi cyäng men mi dhøg, köbari cwöd møg-a cwøl Yëso kinni ba jaag. Ba jaag. Ba cwøl e ba jaag ki cwöd me bän. Kì kelli cwöd møgani en a kwøb yan anan kinni ba jangí piny liny ayïm. Ba cwöd møg-a nyi cwølli. Kì wäny, men-a ba wäny Gwøg Tyëng Wööd. Wäny Gwøg Tyëng Wööd, yï kedhi yij gøn kì gwed 3 kwan 15. Da cwöd mø cwøl Yëso kì kenyini kinni ba jangí nenø. Jangí nenø. Jangí nenø. Keløg yï dwaddi nenø, jangí nenø, ba wë Yëso nying gøn, cwöd na nyi cwølli, ba jangí nenø. Jangí nenø. Menani ba cwöd, menani ba ryew cwöd, men-a kedhi, men-a tïn, men-a ba mal cwöd, yï kö kwøb yan. O ya kö kinni møgani, gø yodi yïn kì yij wäny. Men a cwøl-a Gwøg Tyëng Wööd, Gwøg Tyëng Wööd, o Gwøg Tyëng Wööd ya yij wäny mi wön døj. Wäny nyän. Nyi cwøl nying mø kì cwøl-a wäny nyän. Ma ya köbø, ya kwøb nying. Møgani ge ci ya ka lor kipe kinni o ge gam yi wïji. Wön døj. Yï kedh, yï wön døj. Wön døj. Wön døj yï kedh yij wäny mi Gwøg Tyëng Wööd. Cwøl-a ba Gwøg Tyëng Wööd kipe kinni, en e kööb. En e kööb. Wäny ni cwøl-a ba Gwøg Tyëng Wööd. Kipe kinni, en e kööb kì gwøg, men-a gwøg bäng Yëso, keny-a kedh en, keny-a dhödhi mal kì yij thøø, da bäng mø gøn ma 12. Bäng møgani keny-a áorø gen, keny-a kedhi gen be kelli wun gøn, jamm-a gwøggi gen kì kenyani, en a wiy o nyingi wänyi ni cwøl kinni ba Gwøgi Tyëng Wööd. Gwøgi Tyëng Wööd. Anan, yï kedhi yij wäny Gwøgi Tyëng Wööd, Gwøgi Tyëng Wööd, gwed 3. Gwed 3, yï órang kì kwan 15. Kenyani, Lucia, kenyani en a kööb kì ri kwøbbe nying møg-a cwøl Yëso kinni ba jangí nen. Jangí nen. Ka kwøbbi kinni Yëso en a ba jangí nen. Ka kwøbbi kinni bene cwöd møg-a cwølli ba jangí nen. Keløg da nen me nud, da dhanhø me muuj ki kwøbbi nen. Ba kinni dhanhø menani dwaddi bëëd a en jagí, en a ba jang dhanhø menani. O wänyi Gwøgi Tyëng Wööd ba bïj wäj kì yij wun døj. Ka kedhø yïn, cigg-a wën, cung ka wäny me cwøl-a wäny mi Malaki, cigg-a wën, o wun døj ceg ka wäny men-a gwed yi Mathio. O Mathio ba dhanhø ákyel kel bäng Jwøk, bäng Yëso, wänyi ni kipe kinni ma en a gwedi. O keny-a gwed gøn, nuddi ca møg-a ba rum gøn ki gwed. Da jamm-a gøggi Yëso. Ki møg-a nenni en ki wang gøn, jammì ni gen a gø gwed en, kì bang ka bëëde kinni ba en a gwedi. A gwedi jammì møgani, a di me cwøl wänyi ni en kinni wun døj ni ka gwedi yi Mathio. Yï kedhi yij wänyi, wäny Mathio ba mal wäj kì wun døj. Ryeew wäj ba wäny men-a gwed yi Mak. Mak ba dhanhø ákyel men-a käl yi Pïtør ki en. Anan ama en a gwed, a gwed a leeb Pïtør, møg-a lwøb yi Pïtør gø gwed en. Anan, wänyi ni ácwøl en, ácwøl kinni wun døj ni ka gwed yi Mak. Dägi wäj ba kì wun døj ba ágwed-a jal dwøng me nying gø cwøl-a Luk, yi wun døj. Luk ba dhanhø ákyel kì kelli ji ma cägi ki yab tha kwøb, ka ácädhi thyew ka ngø, ka Pøøl, kì yij cädhi men-a cädhi Pøøl källi wööd, en a gwed wänyi men-a cwølli cwøl-a wun døj ni ka gwed yi Luk. O en thyew a gwed wäny men-a cwøl-a Gwøgi Tyëng Wööd, en a gwed wäny ni gen áryew. Bïj wäj en a kømman kinni cwøl-a Gwøgi Tyëng Wööd. En a yï gøn wø yod møgani, møg-a kööb-a kenyani kinni Yëso ba jangí nen, jangí nen. Meni wønge kinni, kipe o yï nen, ki nen adyër, Yëso en a ba jangø, jang nen, jang nen. Meni cwöd møg-a nyi cwølli. Jangí nen, jangí nen, kwøb, jangí nen, jangí nen, cwöd møg-a cwølli. Ya köbbi cäng møg-a pödhi kinni, yïn dhanhø me ócuggi bënn ka yï cwøl en ki nying mey, nying mey cwøl gø yïn yï cwøl en ba dwaddi töng nyingi ba dwaddi yï ócuggi cwøl ki nying mey, ka dhanhø me ócuggi bënn ka yï cwøl en ki nying pödhi wun, ka dhanhø me ócuggi bënn ka yï cwøl en ki nying wïy, dhanhø me ócuggi bënn ka yï cwøl en ki nying kwey, ka yï cwøl en ki nying kwar, ki cwöd møg-a nyi cwøl yøl paki, cwöd møgani bënn da gïj me wøng gen ka cwøl yï kinø. Dïdï ka dïdø yïn ki nying Yëso. Yï ko cögø nying gøn, men-a cwøl kì nying cwøl-a Yëso kedø kì yij pwönyi, kì yij kwäjji mi. Yï ko cögø nying men-a cwøl kinni ma nying Yëso ka løg ki dhø Cøl. Nying Yëso ki dhø Cøl cwøl a yiedi. Nying Yëso ki dhø Cøl cwøl a yiedi. Yiedi ki dhø Cøl. Kipe nying møgani kääl-a ri gwøg gøn men-a gøggi en. Keny-a aköbb-a omeddi Jwøk, aköbb-a omeddi døg kì wëy kwër, ma wëy wööd men-a bï aköbbi kì läk, kinni nying gøn ócwøl a Yëso, ama ji óyiel yi en kì yedh orøg gen. Anan, nying gøn møg-a cwøl kinni cwøl a Yëso. Døg-a yi gïn-a gwøg en. Døg-a ri gïn-a gwøg en. O bene keny-a órängi yïn kì wäj møg-a yøl wun døj, a yøl gen ángwen. Wun døj ni ka gwedi Matthew, wun døj ni ka gwedi Mark, wun døj ni mi ka gwedi Luke, wun døj ni mi ka gwedi John. Wööd møgani gen ángwen, ji møg-a bëëde ge ba ji pwöny, møg-a pwönyi kwøbbi Jwøk kì wangani, ji møg-a ba ókwër, ji møg-a ba ji møg-a ngäny wänyø kì døøj, a bëëd ge ngänyø kì bøl kenyani. Nying Yëso a bëëde bï nyi töng gen, ka kööb gen. Kipe kinni, nying Yëso ka töng gen gøn, men ni wøng-a gwøg gøn. Bene ko bang bene yodi keny-a órängi kì wäny, nying Yëso bï nyi töng gen. Bï nyi töng gen ka pe ngø, kipe kinni gï rum yi gen, arumø yi gen ki bany. Anan, ka kööb gen, nying gøn bï nyi töng. Kipe ngø bï nyi töng yi? Kipe kinni gïn-a wøng nying gøn ca gwøg kì yedh rum gen. Yëso ba yiedi. Ka kööb kinni Yëso kì dhøg gen, gen-a yøl tyëng Yëhud ba wøng-a kinni yiedi. Anan ama gwøg gøn, gwøg gø ba banyø kì yï gen. Ama yen a yiedi gø, yen a yiel gøn ji. Yen a yiel gøn ji. Ba banyø kì yï gen a ngø gwøg gen, nying gøn bï nyi töng gen. Ka kööb ge ka gøn. Ka kööb gen. Keløg ge kööb ka gøn, keløg ge kööb ge kømmi gøn, ge kööb ka ji møg-a kyeel, ge kööb en tøg. Nying gø bï nyi töng gen, gø wïgen, ba töng gen kì bang, ka bëëd gïn-a wøng nying. Gïn ni døøj óyod yïn, gïn men-a wøng nying, kipe keny-a óbëën ni yï gøn. Keny-a óbëën ni be kwäjji nying møgani, gïn-a wøng nying møgani ngänyi yïn. Ówëë yïn okwäjji mi óbëëd da gïn me wøng en, kì døøj car ki men dwøng. Kipe wa, kì kwäjji mi átyen me gïn wa ca kööb kinni, kì ri nying Yëso. Jwøk-a yïm, jwøk-a tang, jwøk, de nying gøn ba nying me ngeny møg-a cwølli. Ngø yodø yïn kì yij wäny. Nying ni cwøl-a jangí nen. Jwøgi, nying gøn cwøl-a jangí nen. Jangí nen. O møgani, ge köbbi ya ge yodi keny ngø, yij wäny ngø. Ka lura møgani, ba thyew kipe ódïdï yïn kinni yöö men-a nyi kwøb wäny ki dhøg Cøl. Gwøg tyëng wööd, yï ókedh yij wäny. Men-a cwøl-a Gwøg tyëng wööd, yï räng wäny ni, ka yieb yi, kedhi gwed 3, ka yï ke ba rang kì kwan 15. Nying gøn møg-a ba, dägi nying møg-a cwøl yi ba jag, a cwøl yi ba jag. Dägi nying, Mama Elizabeth. Dägi nying møg-a cwøl Yëso e ba jag, cwøl yi ba nying gøn cwøl-a jangí mer, jangí mer, jangí mer. Nying gøn møg-a cwøl yi. Keløg da jag me ba jag, me kømmi kinni jag menani ba jag me göög ki ber mer, anan Yëso kì kenyani ba kinni en a cwøl-a ba jangí mer. Keløg yï dwaddi mer, yï dwaddi mer kì ri, keløg yï dwaddi mer kì keny-a bëëd yïn, keløg yï dwaddi mer kì obëëd nuti kì kelli ji, anan, Yëso okö kinni, en nying gøn cwøl-a jangí mer, jangí mer, jangí mer. Meni wøng-a ngø, wøng-a kinni keløg da dhanhø me dwaddi kinni obëëd ba bëëd gøn. Bëëd ying yij mer, jangí mer, en a cwøl en yij bëëd gøn, ojagø yi men ngø, yi jangí mer menani. Cwöd-a nyi cwølli, jangí mer. Møgani yudi kì wänyi ngø, kì wänyi mi jøgi töng. Wänyi mi jøgi töng, ya yi cigg-a wën, ya wänyi mi cwøl-a ba cigg-a wën. A nyi kømmi ki dhø bony kì cwøl-a Ahd al-Gadim. Ahd al-Gadim. Wänyi menani, men-a ying ya en. Wänyi menani ba cigg-a wën ki cigg-a nyän, ge bënn gen ying ri cigg gøn. O yïn thyew yï ba pwøj, Mama Elizabeth. Wänyi ni, men-a a óri yan, wänyi ni, en a yij gøn kääl-a thyew møgani yij pwöny. Ya räng dhø bony, o ya kedha be lidh gen thyew ki ngø, ki dhø Cøl. A menani ba gyëdh ki beri, ba gyëdh ki ber dhanhø men-a nud aleng. Nying gøn cwøl-a men ngø, jangí mer. Jangí mer kwøb. Jangí mer. Kwøb ni gø yudi keny ngø, kwøb-a cwøl nying gø kinø. Kwøb-a cwøl nying gøn, kinni cwøl-a jangí mer. Kwøb ni yudi keny ngø, gø yudi yïn kì yij wänyi mi jal töng, a nying gø cwøl-a Azaya. Azaya, gwed 9, kwan 6. Gwed piny, wänyi yij gøn di cwöd møg-a cwøl Yëso, kinni ba jangí mer. Cwöd møgani, gø yudwa keny ngø, kì yij wänyi. Gø yudwa kì yij wänyi mi jal töng, men-a nying gøn cwøl-a Azaya, gwed 9, kwan 6. Kwan 6. Kedi, nying møg-a cwølli, nying møg-a cwølli, nying møg-a cwølli kì yij kwøb-a cwöd møg-a cwølli ba kinni ba jag, ba jag, ba jag, ba jag, ba jag. Ya kääl-a video kì kenyani, cwöd møg-a cwølli ba jag. Ba jangí nen. Ba jangí ngø, jangí penyi liny ayïm. Anan, ba jangí mer, da cwöd, ngwenni cwöd. Ngwenni cwöd men-a cwølli ba jag, ngwenni cwöd møgani ba jangí rändhi kömi piny. Jangí rändhi kömi piny. Nying gøn. Cwöd møg-a nyi cwølli. Cwøl-a jangí rändhi kömi piny. Kì kömi piny, da rändh, da rändh, ma bëëd ki nud, rändh, kwøb, rändh, kwøb bang-a, rändh, rändh, rändh. Ka bëëd ki ngeny, ge cwøl-a rändh. Ka bëëd ba ákyel, cwøl-a rädh, kwøb, rädh, rädh. Keløg yï dwa kwøb, áyï kööb kinni, rädha, anan ba yï kedi kwøb. Keløg yï kööb ka ji. Áyï kööb ngan meg, rädh wøn. Keløg wu ba áryew, a wu ba ádäg. Anan wu dwa kööb kinni, menani, ba rädh wøn. Rädh wøn, cwøl-a Yëso. Keløg wu kööb áryew kedwun, wu ca kwøb kinni rädhe, rädhe. Keløg yï kööb dhanhø ákyel, köbbi kinni rädhi. Bali, døgi kwøb, lurge bang-a, rädhi. Anan yï kööb ngan-a budi. Yï kööb ngan-a budi, rädhi, nying gø cwøl-a men. Rädhi, nying gø møg-a cagi me yi gøn. Keløg yï kööb ka ji me gïri budi, dwaddi pyëj kinni räädh wun cwøl-a men. Keløg-a yï köbb-a dhanhø meg, wu kwan wu ngeny, köbbu ni kinni, räädh wøn. Keløg wu köbb-a riw, keddi wu köbbu riw, kwøb kuni kinni räädhe. Räädhe, cwöd møg-a nyi cwølli thyew, kinni ba jangí räänhi kömi piny. Jangí räänhi kömi piny. Kwøb, jangí räänhi kömi piny. Jangí räänhi kömi piny. Da räänhi kì kömi piny, anan Yëso men-a áyïëy yïn, en a ba jangí räänhani. Yëso men-a áyïëy yïn, en a ba jangí räänhani. O kwøb møgani, gø yodø yïn kì yij wäny, wun døj, ni ka ágwedi Jøn. De nying wäny ni, ama Jøn men ni ágwed. Ágwedø ki wäj me, en yïddi wäj ábïj. Møg-a ágwed en kì Jøn, men ni ba ákyel kì kelli bang Yëso, en ágwed ki wun døj ni ka ágwedi Jøn, ka ágwed ki wäj ádäg, møg-a ágwed en, ayo kinni wø rang-a yij mal wäj men-a, kyel wäj men-a ágwedi Jøn, wø rang-a ryew wäj men-a ágwedi Jøn, wø rang-a däg wäj men-a ágwedi Jøn. Anan, men ni wäny men-a yode, di møgani ba cøgi wäny, ba cøgi wäj møg-a wun døj. Wänyi ni ki dhø cøl, cwøl-a Nyuudh. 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 Nying gø møgani døg-a ka ábëëd kinni jamm-a ánenø yi jalani ba jamm-a nyudhi. Jamm-a nyudhi. Yï ókedh yi wäny men-a cwøl-a Nyuudh. En a ba cøgi wäj mi wun døj Nyuudh gwed 1. Yï óceg rang kì kwan 5. Kwan 5. En a yod kwøb møgani. Cwöd møg-a cwøl Yëso kinni ba ngø, ba jangí räänhi kömi piny. Jangí räänhi kömi piny. En a jwøgi. Yëso, ba jangí räänhi kömi piny. Keny ni keny di rädh. Keløg-a piny cøl, räänhi bënn. Møg-a jyäg kì yij piny cøl, ki rädh men-a nudd anan. Wäny Jwøk ca yï ki pwönyi kinni rädh men-a nudd anan. Ki räänhi møg-a ákedh. Yëso en a ba jang gen. En a ba jang gen. Pödh møg-a di räänhi. Ajag ji møg-a jyäg kì yethi pödh møgani ge ba räänhi. Ba räänhi. Anan räänhi møgani bënn møg-a nudd-a jyäg kì yij pönhani. Yëso men-a áyïëy yïn en a ba jangí räänhi møgani. O en a wiy yïn, o yud yïn, e gïn-a wøng-a kwøb kì yij wäny, yi wäny mi jøli, wäny mi gaj, kinni ji møg-a ba räänhi, ji møg-a ba räänhi, kinni pëthi gen, kì cingi Jwøk yi nawøl, nawøl. Meni wøng-a jyäg-a mi gøn, ni mi ka jyäg-a dhanhø men-a ba jal pwödh, ka bënn dwaddi ca caw ki bag me, pïnyi jagø yï gøn, møg-a løg-a tung ni tung dwaddi gønyi gwøg-a yï gøn. Yëso kì keny ni cwöddi gøn. Cwöddi gøn. Ba jangí räänhi kömi piny. Jangí räänhi kömi piny. Jangí räänhi kömi piny. Ka bënn yï ca kwäj, ni mi ka bëëd kinni kwäj mi e cäg ki bër rädh. Ayøl-a rädh men-a kwömø kì piny cøl anan. Ka kwäj yïn ki bër gøn, møgani dwaddi bëëd ngänyi yïn kinni Yëso a yïëy kwäj yïn. En a ba jag, men-a jag. Ba jang rädh Cøl. Yëso en a ba jang rädh Cøl. Kipe en a ba jang räni kömi piny. O piny Cøl yïdh-a rädh, meni ni wäny ca kwøb kinni Yëso en a ba jang rädh men. Anan ka bënn yïn kì yï bï Yëso ka bër gøn, yï cwöd-a yï gøn be yï da ngänyi wøw, kinni Yëso men-a yïëy bënn yïn, en a ba jag, men-a jag rädh men. Anan, o ka cwödi kì yï gøn, yï cwöd-a yï gøn, kinni yïn a cuggi ki nëng ki Kunyi dyër, yïn a cuggi ki nëng ki rumo døøj, yïn a cuggi ki køny, yïn a cuggi ki køny ki yöö men-a jaggø ji, yöö men-a mïdhgø ji, yöö men-a köbbe ki ji, yöö men-a rumen, a rømmen ki beri ji. Ba yïn a ba jaggi me, yïn a jaggi. Ama ba gwed ki beri, yïn a kööb ki beri, kinni yïn a ba jang räni kömi piny. Jang räni kömi piny. Jang räni kömi piny. Menani ba pwöny kede kwøbbi nying. O møgani ya kööb kì gø yudi wänyi ngø? Ay wänyi ngø di møgani, o yod møgani? Mama Elizabeth. Gø yudi wänyi ngø? Kwøbb-a kööb kinni Yëso ba jang räni kömi piny. Gø yudi keny ngø? Asunta. Møgani gø yudi keny ngø, ge ya keny ngø? Gwed. Ma yag ge kwøbbi atïni. Jang räni kömi piny. Yëso ba jang räni kömi piny. Kwøbbani ya yi wänyi ngø? Ge ya yi wänyi ngø? Gwed gen, cang ge gwed yi dhø böny, gwed gen. De ka gwed ge yïn wiy yïn kinni wiy bedi ngany wøw. Atïni keny-a kööb kinni ba jang mer. Kwøbbani ying yi wänyi ngø? Nyingi wänyi ni cwøl-a ngø ma ya pwönyi kwøbbi nyingi kenyni? Nyingi wänyi men-a di kwøb møg-a kööb ki beri Yëso kinni ba jang mer. Kwøbbani ying yi wänyi ngø? Wänyi mi jal töng Isaiah. Ge ying, ge yode gwed ngø? Gwed 9. Ge yode kwan ngø? Kwan 6. En a kööb kinni en ba jang mer. Wänyi mi Isaiah, gwed 9. Wänyi mi Isaiah, wänyi jal töng Isaiah, gwed 9, kwan 6. Ka rang yi kenyni, en a yode cwöd møg-a cwøl Yëso kinni ba jang mer, jang mer. Møg-a nana, møg-a pï yi cen, ge ya yi wänyi ngø? Wänyi ngø di gen? Nyuudh, Nyuudh. Wänyi mi Nyuudh, gwed 1, kwan 5. Ba mij nyingi ka kwøb, yi köbb-a yethi rumi, kì yij wänyi Nyuudh, gwed 5. Path en, kì wänyi Nyuudh, gwed 1, kwan 5. Kenyini, en a di kwøbb-a kööb-a kinni Yëso ba jang räni kömi piny. Amen. Ayod yin, wa kedhwa men-a ákyelø. Menani kööb-a ri jang ókwër. Jang ókwër. Jang ókwër. Yëso ba jang ókwër. Ókwër ni mi ka bedi moderator Stephen Oyol. Ba ókwër dwøng, kì kömi ókwër mø keng Jwøk men-a cwøl-a Mission. Path en, en ba ókwër dwøng kì bur Jwøk mi Cøl mi Mission, mi yøl Mission, anan, en a ba jang ókwër møgani. O anan cwöd møg-a nuddi kenyni kedi ba kinni Yëso en a ba jang ókwër. Keløg dø ókwër me ba jag. Me jag ókwër anan, jag men-a jag ókwër, ki ókwër møg-a jag. Ba kinni Yëso en a ba jang ókwër. Døøj car nyi mie, gan ba gïj me døøj kinni tyel gwed møgani ge gwed yin. Kenyini en a kööb kì yij ngø? A kööb kì ri kinni Yëso ba jang merø. Møg-a ákyel ge ócuggi døøg gwed thyew, ge wëddi ge døøg pädi yin, Gwøgi Tyëng Wöödø, Gwøgi Tyëng Wöödø, gwed 3 kwan 15, en a kööbø kì kenyini kinni Yëso ba jang nen. O men-a tyelø ba Joshua, gwed 5 kwan 14 gidi 15, en a kööb kini Yesu ba jangi penyi liny ayim. Kanya kööbø ke kanyani, kini Yesu en a ba jang okwer, ya yij wänyi men-a gwed tyëng Ibru. Wänyi ni, cwøl-a ba wänyi mi, wänyi a gwed tyëng Ibru. Nyingi wänyi ni døgi kääl yi ji a gwed wänyi ni. Ji a gwed wänyi ni, en a yïgø kääl yi nying wäny. A cwøl ya wänyi a gwed tyëng Ibru. Wänyi a gwed tyëng Ibru. Wänyi ni, a gwed a men ngø? A gwed a Pøøl. E gwed e men ngø? E gwed e tyëng Ibru, a yøl jurgen. Ma Pøøl ci bede ba wa Israel. Anan, kanya gwed e ki wäny, ama gwed e ki wäj me gïr, wäj mø nyi gweden, da wäny ma gweden, e gwed e tyëng pac me cwøl-a Korinthus, a gwed ki wäj aryeu, ka e gwedø ki wäny me gweden tyëng keng jwøk me ying pac me cwøl-a Ephesus. Anan nying wänyi ni, nying pani ni, en a ying ngäji wänyi ni, kini wänyi a gwed yi Pøøl e gwed tyëng pac, tyëng Ephesus. Wänyi a gwed thyew gwed e peji mi keng jwøk. Peji mi keng jwøk, a yøl-a nyel cwøl-a Timothy. Timothy ba wänyi a ngø? Kyel wäj men-a gwed Timothy, ryew wäj men-a gwed Timothy. Meni ni, nying wänyi ni, nying wäj ma ya pwöny-a yi kwøb nying e keny ni. Nyingi wäny, ka kedhi yi ka ba rang ki wäny, nyingi wäny, a ge ka nying, ge døgi nying ngan-a gwedi, a ji a gwedi, a pöny-a gwedi, a ngan-a gwed. Ni wänyi a gwed tyëng Galathia. Ji ni ba pac, ba nying pac. O meni ni thyew, Joshua, dø ji ba pwøj, gwøg tyëng wöd, dø thyew kini ryew døm yin ki pe kwøb gwed ki yöö mi dhø cøl. Man yi gwed dhø ning lith. Døøj kini o yuu nyi gwed thyew ki dhø cøl, yudi yin, Joshua nyi gwed di dhø cøl, Isaiah nyi gwed di dhø cøl, gwøg tyëng wöd nyi gwed di ki dhø cøl. Kanya kööb kini Yesu ba jang okwer cwöd møg-a nyi cwølli kini ba jang okwer. Kwøb møgø ni gø yudi kì wäny mi Ebru, gwed 4, kwan pyär wïj da ángwen. Kwan 14. Kenyi ni en e kööb kinni Yëso men-a yïëy yïn, en a ba jang okwer. Keløg da gïjø me nut, me dwaddi yïn kinni o gwøg yi okwer, de ba lwäng yi okwer men-a ni ki gwøg. Ba gïjø me døjø kinni yï bï yï jagø, jang-a jag okwer ni. Ka bëën yï ca kwäjji ki ber okwer. Keløg kwäjji bï kinni wa dwa kwäjji ki ber tyëng kwer. Wa dwa kwäjji ki ber okwer. Møgø ni dwaddi bëëd e ngänyi yïn. Møgø yij wäny mi Ebru, gwed 4, kwan 14. Kinni Yëso men-a yïëy bëën yïn, en a ba jag men-a jag okwer ni. O keløg thyew, ni ka köbbi atïni kinni okwer a yøl jal dwøng, okwer dwøng kì kömi bur jwøk mi døl Epel, a yøl Stephen. Anan ka bëën yï ca kwäjji ki ber gøn, yï dwaddi bëëd yï da ngänyi wøw kinni jang ókwër meni ni en a ba wë Yëso. O ka bëëni thyew yï dwa kwäj ki bër ókwër men-a e keng men-a di yïn. Dwaddi bëëd e gïj møg ni ngänyi yïn a yï da yïëy ken ókwër men-a bër gø kwäjji en, ókwër meni ni yï da jang gøn. O jang gøn en a cwøl-a men ngø? En a cwøl-a Yëso. En a cwøl-a Yëso. Dø car, jang ókwër, ókwër ba ka bëëd ge ngeny. Ka bëëd ba ákyel cwøl-a ókwër. O keløg yï dwaddi pyëj dhanhø kinni ókwëri ba men. Ókwëri, dhanhø ni ba ákyel, keløg yï dwa pëjji gen ge ngeny kinni ókwër wun ba men. Ókwër wun ba men. Keløg yï kööb ka bër ji, møg-a nuti wu ba ákyel, yï kööb bër ókwër ca ko kinni ókwëre. Ókwëre. Ókwër wun, ókwëre, ókwëri, Alidhin, mini kwøbbi kenyini. Yï bï yï gøn, e gïn men ngänyin. Kinni yï bï ka bër ókwër, e yï ngäny wøw kinni ókwër men-a yï bër gø kwäjji en, ókwër menani Yëso en a ba jaag, jang ókwërani. Jang ókwërani. Ni ka bëëd en kì myër Cøl, da jyäg menyi be ba øny kipe myër, kipe pödh. Anan, keløg yï dwaddi ka yï jaag, yï ca ka yï jaag yï ngäny wøw kinni, yï ka yï jaag mi jang panani. Ama en a ba jang panani. Dwaddi bëëd yï da, yï ca bëëd yï da ngäny wøw. Anan ka bëëni ni Yëso, e yï kwäjji ka bër ókwër. Menani dwaddi bëëd yï da ngäny wøw kinni Yëso men-a yï bëëni kì bøl kenyini. Yï bï yï gø kì bøl kenyini, en, e yïëy mi kinni en a ba jaag, men-a jaag ókwërani. Døøj, gän jwøk, gän jwøk wa kööb a yi kwøbbi nying. O nying møgani thyew ba nying me myër. Kinni gän jwøk ba nying me myër, wiy jwøk men-a cäg yïn, wiy jwøk menani ceth ógän yïn. Ni mi ka bëëd nyingi thyew cäg ki nying nyi mi cwøl-a gän. Anan da gän, o da gän jwøk. Ni mi ka cwøl Yëso kinni ba wïy, anan cwøl ba wïy, o cwøl kedi ba ngø, ba wïy wëg. Ni mi ka cwøl kinni ba kwäyi, o anan cwøl thyew ba kwäyi døøj. Kwäyi døøj. Nying wun myër car. O ya ca wu ki cïj wu ji møg-a nying møg-a nuti yï wun ba nying dhøg ma, nying jur ákyel gø kwøb ka yï mi dhøg jur ákyel, døøj kinni yabbu gen ki dhøg mi wun, o nying løg-a wun cang-a nying-a jwääg yïn. Keløg yï jwääg ka nying møg-a mëggi yïn, keløg ni mi kinni, keløg yï jwääg ka Zakaria. Zakaria cwøl-a ngø ki dhø Cøl? Zakaria cwøl-a Apar. Zakaria ki dhø Cøl cwøl-a Apar. Keløg yï jwääg ba Joseph. O Joseph anan ki dhø Cøl cwøl-a ngø? Cwøl-a Omed. Anan, keløg nyingi yï jwääg nyingi cwøl-a Francis. Francis ki dhø Cøl cwøl-a pa kyet. Francis. Ki dhø Cøl cwøl-a pa kyet. Ba gïn mø døøj, kinni gän jwøk yïn odi kenyini, gïn-a köbbe yïn, ba wiy jwøk ógän yïn kì ri jammì bënn møg-a yïëy yïn kinni yï da jwøk menyi løøg møgí. Ka bëëni bøli jwøk, kì kenyini ki bër ókwër, yï dwaddi bëëd yï ngänyi wøw, kinni Yëso en a ba jang ókwër. O ka bëëni ni yï bï bøli jwøk, yï bï yïëy ka bër räth, yï dwaddi bëëd yï ngänyi wøw, kinni räth men-a bër gø bëëni yïn yï jwøk en, räthani Yëso men-a yï gø bëëni yïn, en a ba jang räthani. Alidh yïn, menani ba gïn okøny yïn, Hanna, wa köbba yi kwøbbi nying, kinni keløg yï óbï Yëso. Ka bër ókwër. Yie mi dwaddi bëëd cï bin mødi kömi kwøbbi kinni ókwër men-a bër gø bëëni yïn en. Yie da jang gøn. O jang gøn, Yëso en a ba jang gøn. Kwøb møgø ni, gø yodi yïn kì wäny mi Ibru, ni mi ka gwed nyi mi agän, wäny mi Ibru. Wäny a gwed i Pøl, gwed i tyëng Ibru. Gwed 4, gwed 4, kwøb, gwed 4, kwan 14. Kanyini, en a kööb kinni Yëso ba jang ókwër. Jang ókwër. Kedi, koløg tyëng áyïëy, Yëso yïr a nying thyew me cwøli ba jang yïëy, jang yïëy, jang yïëy, jang yïëy. Nying Yëso cwøl-a nying ákyel aban. Wa pwöny-a yi nying Yëso kì yï ócwøli ba jaag. Yëso cwøl-a jang yïëy. Yïëy. Yïëy Yëso. De Yëso men-a yïëy yïn, en a ba jang yïëy mi. Jamm-a yïëy yïn, jamm-a yïëy yïn, Yëso en a ba jaag, men-a jaag jamm, en a jaag kì jamm-a ka yïëy yïn. Jang yïëy. Jang yïëy. Kwøb mi, kwøb døgi lur. Yëso ba jang yïëy. Jang yïëy. Jang yïëy. Ba ngø yïëy yïn? Ba ngø yïëy yïn? Ji áyïëy bënn, jang gen, jang tyëng áyïëy. Jang tyëng áyïëy. Jaag, men-a jaag tyëng áyïëy bënn. Ba Yëso, en a ba jang yïëy. Jang yïëy, o møgani, gø yodi yïn kì yï wäny mi Ibru, gwed 12, kwan 2, gwed 12, kwan 2. Kì ri ngø, kì ri kwøbb-a nying. Jang yïëy. Jang yïëy mi ba men ngø? Ámen gwøg jamm-a yïëy yïn? Ámen a jag yïëy mi? Jang yïëy mi ba men ngø? Jang yïëy mi ba men ngø? Yëso ba jang yïëy. Ba jang yïëy. Kì cän gen, men-a köög kinni jang yïëy, ba mej nyingi, Yëso ba jang yïëy. Yëso ba jang yïëy. Kwøb ni ying yi wäny ngø, mej nyingi, ka yi ba døgi pyëj ki thyew ni mi ka pyëj ki. Yëso ba jang yïëy. Nying Yëso cwøl-a jang yïëy. Kwøb møgani ying yi wäny ngø? Kwøb møgani ying yi wäny ngø? Kwøb møgani gø yod ya kì yi wäny ngø? Kwøb møg-a kööb kinni Yëso ba jang yïëy. Kwøb ni yod ya kì yi wäny ngø? Gø yod ya kì yi wäny men-a cwøl-a Ibru, gwed 12, kwan 2. Men-a keny ni en a kööb-a kì dïngø, kinni Yëso ba ngø? Jang yïëy. Jang yïëy. Amen. Kì cän gen ba jang yied. Jang yied. Jang yied. Jwøgi nying gøn cwøl-a jang yied. Yëso nying cwøl-a thyew jang yied. Aban, kwøb. Jang yied. Mama Elizabeth, kwøb. Jang yied. Jang yied. Jang yied. Ji møg-a nyi yied. Dhanhø men-a nyi yied nyi cwøl-a yiedi. But then, cwøl-a yiedi kì bang yiel-a yiel gø yïn. En a köbba tïn kinni, da cwöd møg-a cwøl Yëso kinni ba yiedi. Keny-a yi pwöny men-a døng ngädhe. Dhanhø en ba jang yied. Keløg-a da ji me yied, ji me dwaddi yiel, Yëso en a ba ngø? Ba jang yied. Anan, wa døg wa, wëggi døg kwøb ya kit, e tyel gwed, o yï köbb, jang yied, jang yied, jang nen, jang mer, jang ran kömi piny, jang yïëy, jang piny liny ayïm, jang okwer, ge ba bïryew, gwed ge piny, døg kal kömi gen, ka ge kwøb yïn. Wø cung keny, wi med rø mi Jwøk ki døj mi gøn, obedø ki yïn, wø yït ka ki wi tøw dhuk, ki mi dhøg, o ki cyäng gwøg angwen, wø yït ki wi tøw mi wun wë. Yëso, ki pwöny men-a døng ngädha, ba rädhi ran. Dicyäng, ba jang ran kömi piny. Keløg yï dwadda møgø ni ge kidhi yïn yï wör, nying møgø ni bënn, ba rum kì ri gen ka yï kwäjji Jwøk, nying møgø ni gen abïryew, gø cuggi kidhi wör ka ge gø ge ba wör, men oköbø kì ri beri, ber wör menani, dø car. Amen. Wu ba madhu bënn, wu ba pwöj wu bënn, madh Bøl Tøng, Bøl Tøng a thyew mege wun, wu bënn kejedi wun, e pe gwøg menani ba gwøg Bøl Tøng, ge ki tøng kyel. Dø car, wu ba madhu bënn. Wu kway wë, en a kwë tir.